Alhou shikimthi taghi ina thelo kivipa thapesü viewers kamtülau chulani. Ishi ghenguno ningu Alhou tsa küpütani shi akeu ye ishi ye question and answer, Q&A tipau shini shi ani. Ike viewers qo dolo hamna ishi injuke, kutlaki itaghi xakulughi li pitsülo ipke. Kutlaki itaghi xakulughi li pitsülo. Taghono ishi video hipau lo ye ningu ye injuke question ajeli pungu pesü li ghan. Ghenguno kümtsü no tsa khütsa leishi kiu pe ani keno tipau injupüzü nongu khülo kümgha keu shilu penike ina video hipau hutumi püzü lono ningu hipau pikile luveni. Question atughu ye, timi lakhi ye xalu vekedi tikhau, panongu kiu kiu lhoksa mlanamu xalu venenike sha. Timi lakhi ye xalu vekedi tikhau, panongu kiu kiu kümla lhoksa mlanamu xalu venenike sha. Ike atsa jeli kutomo pikbang keu eno pikeu akilvi kemu Alhou tsa no kiu pe ani keno vejoi tipau lono ningu, tiye achipi kemu keno timi ningu tipau vejono ke tiklen shi ani. Ike hipau lo kübang che keu ye, according to point kini anike, ike hipau kapesü two extreme sa anike. Ti hamna pe keu no, eka Alhou kübükini no xalu va kike. Ite ye ino kiu kiu shi aghi namu, ino kiu kiu mla namu, nye xalu vena ingeno kua. So, tipau no one extreme. Tipau lakhi pikeni. O amqo lakhi no, performance based salvation. Pükapu tsapü mlakhi vechono, tsalakhi ba tsüla kutoku püzü, akümlakhi vechono xakulu kelmasai, halmasai. Tikiniko achipiu shani mokena, ningu nani na shi kasüsü ekin shani. Ika Bible la Number one la, atughu John küthü ajo toku lono ishi peni. Khuno no Alhou nu shilve akina. Pano ye axine shichemoi. Khungu Alhou lhaye palolo achengke. Eno pa ye axine shimlai. Khungu pa ye Alhou nu shilve ake. Timi lakhi no Jisü pesü pau shilve kilo, palolo Alhou ngu kimthe pa chila ake. Ipuzü ipo video lo ije khonye tipighanike, Ephesian lakhi arüchü thilo, nono Kristo pesü o shilve ke tsalani no. Eno ado tipau lono, noye Alhou nu shilva epikeu michi Alhou ngu kimthe o chila eno amchipu shiva, seal shiva. Tighenguno khuno Jisü pesü pa xakulu shive ingeno, Alhou nu shive keu, a ngu kimthe no punu kithave kemi ye, pa eno li ye axine shimlake. Kowo Alhou ngu kimthe palolo anike, a ngu kimthe no pa pelo axine shipe mona anike. Tighenguno xalvekeni kaino xalvekeno, Alhou kipu kini kümsa no yu xakulu shilvekeno ino kukumi shile pekit pa ye, pa tsakiki ye, timi khuno tipa pe anikeno, palolo Alhou ngu kimthe kake uno, pa ye atsa tipau pilo anike. Tighenguno tilakhi, kho kishile lakhi tipau itinisheni. Kolo isheli eno itehi veketoi. Akhüta khala akümlakhi vechono. Alhou la chipi kanike, xakulu thulunike, püka pütsa ha chekeu cho. Tiughi Alhou tsa lono keu pe ani keno ninguno tipau ithi nani ke. Ike, ninguno akiniu, Bible akiniu, atughu John pungu ajo chighi ta chela, John Apostle lo keu no, nina ithi akeu no, Alhou tianli shilve kemi ye, akhine shichemoe. Alhou tianli shilve kemi ye, akhine shichemoe. Ikemu Alhou nu no pakha cheni, eno Alhou ye lhoksa ye pa bumlai. Hile ninguno ithi nikeu ye, khalve kit khau ghi, Christopher siduse kit khau ghi, ningu ye akhine sasü kipiri keu ani ke. Ampeu Jisü sasü amulo no rapture lono kushol vekiti khau kumana baye. Titomo ke kutolo spiritual warfare, spiritual battle tipau ye. Ampeu sasü kushol kiti khau kumana baye anenke. Ikelo laki tincha keu ye. Struggling with sin. Akhine sasü kümza po, aghi shikeu ye ani pütsa. Ikemu akibulimi lakhi ye, they never practice sin. Christopher sau shive kemi ye, khilemu Alhou ye shighi. Ne, Alhou ye shighi. Ighi mono, ichi mono, akhine shimlake, akhine practice shimlake. Alhou mtha kemi ye pane ye na khana vela tolo, ena hoku tolo, pane ye akhine practice yinke. Kiu pinke na pi, kiu mlanke na mla, pane ye uno kum la kha ke. Tipau kike practicing sin. Akhine tipau kabar sa Alhou ye shighi nani ke. Ikemu khalve kemi ye, pane ye akhine practice shimlake. Akhine tipau no pa Alhou ye shighi pa khila pane kiu shinshi keno tipau ye shimlake. Pike toi, akhine sasü kumjo keu ani pütsa. Ikemu akhine kilemu kabar sü no Alhou ye shighi, ighi mono, ichi mono, msa mono, akhine shimlake, ninguno tipau, mtsimi she tinche. Ninguno Roman sake do tsügho, ajo lakhi lo, ishi keu ninguno dai karun she. Alhou kübükini, Alhou shipe nkehu, ningu ye akhine shikitha kebükesha. Ne, nge de Alhou kübükini ba keu ye, kümsa ke cho, grace tipau ye kümsa ke, unmerited favor. Ningu mla ma, kümsa no Alhou no nithu keu. Ipu kümsa no Alhou no nikhalu. Ikemu sha ye, ema Alhou kübükini, tipau ala ala usha pe nge ono akhine ka ala ala usha nge she pi, ti Rome tso lakhi lo inju ka nge. Ikemu ile Bible no keu no, tiye khilemu shimlai, tiye khilemu shimlai. Ipa kabar sü Alhou no veto power. Veto power ba keu ye UN Security Council la permanent member pungu ani ke. Ike UN Security Council la kiu kiu khakitha resolution sakhat nam member, permanent member pungu no shimla epana ba ye resolution khakitha tipau ye pethalu chemo ke toi. Timi no kiu kiu khakitha no Alhou kübükini kabar sü, shaman men no shikuri kina shinya thono kwa epikeu la Alhou no ba keno tiye shimlake. Kuno Alhou kübükini grace, punshulake kena pana pa o shikhingi no. Tiye kote, te judgment, kagakitha lo ilo nya ke cho. Alhou kagakitha lo nya ke. Kongu Alhou no red line. Hochoi keu pa thave keu tipau lo lo ve keu no ye Alhou judgment, punishment shou nya ke. Te ono Alhou kübükini ala usha pe nge ono, akhine ka ala ushingi sha pe nge Rome tso ajo lakhi no ki, ajo kila pe nge tiye shimlai, tiye Alhou no la khava kea. Alhou no ala tsümo wa kea. Tighenguno question na tighengulo, timi lakhi ye pano khalve keu kha keu kemu, mlana mkhalve na inke shi pi akeu ye tipau ye, Bible no question akeu no, tiye kuchou ye sikikhala ye tiye, Kumoi, tiye Alhou tsa kikhala ye, tiye kumoi. Eno kila na pegha ye, tiye Alhou tsa la kha keu, Jisü palo lo kha keu ghenguno pa ye atsa tipau, eno pila inke pi tipau pesü pegha. Tsa ye niu question akiniu. Interview akiniu lo ne, ika interview akiniu ye, timi lakhi ye khalve keu kha. Akiniu ghi akhine shilve na inke sha. Hipau lo iphone kelo ko thank you ye, iye, tishilve na ne, eno tishilve cheni. Ikemu tishil masa keu kumo ke. Ne, tishilve cheni, ikemu tishil masa keu kumo ke, akhe shi masa keu kumo ke. Ne, atughu John kini, ajo lakhi lo, Apostle John ishi pano yepu kaku ye keu lo pano shipe, ino kaku hipau ye akeu ye, nongu pelo akhne shipe monyeke. Nongu pelo akhne shipe monyeke. Tishanu nongu pelo akhne shipe monyeke. Pano pau kaku pau ye shi ye akeu ye. Ikemu nongu lo, khwalano akhne shi aye. Ne, khwalano akhne shi aye penge, apuvi lo, nizüqho shi khenju tsünikeu mila khan, pa ye amikucho Jisü Khristo ke. Piveke toi, John no ye akeu ye, ino kaku hipau ye akeu ye, nongu pelo akhne shipe monye ye, ikemu ipi akeu kikhi ye, pano pino mono timi ye alhou aye hipau lono, Adam lhou aye sasü kha keu kuto lo, atsa lono, anyethi lono, amlo lono, akükümsü lono, vekhi lono ye keu ithi akeu ghenguno. Tsala nongu dolo khwalano akhne shi aye. To, nizüqho shi khenju tsünikeu, apuvi lo khenju tsünikeu, amikucho Jisü Khristo anke. Hipa kapesü advocate penge, Jisü Khristo no niu achine tou, pano ni ghenguno advocate, ni ghenguno apuvi lo khenju tsünikeu ye Jisü Khristo ke. Tighenguno ninguno cheke toi, Mary lo inichu ni kumo, ni khe khüsü penge ono. Ikemu, Ampeu Jisü Khristo no Alhou shi, atsa shipu, timi shivepu, pano pa philano, ni khine, ni küsü kümtsü khapusu thive akeu ghenguno, pa vilo khulo ipi anke. Alhou ngo timi kümdolo, alakishiu, eno tipau dolo akupu shi tsükeu ye Jisü ke ghenguno, pa vecheo no ni khine khütsü no inke ghenguno, Ampeu Jisü vilo khulo ipi anke. Ampeu Jisü vilo khulo ipi. Tighenguno Ampeu Jisü no John chighimdi chighimdi pelo shi, nongu no keu keu bu khu kelo, ijelo no khulo ine tipau shi tsüni. Atughu John lakhi ajo tokulu no pikeu no, nino ni khine pi pheve aye. Alhou ye pükhu pükulu, pa ye amikucho ke ghenguno, ni khine kümtsü lono, akhne peve süni pi. Atughu John lakhi ajo tsüni pikeu no, the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Pano Jisü Khristo ji vecheo no ni khine kümtsü peve süni pe, shikimthe ve süni pe. Ike ni khine wove keu zikmo, ite ki ite kmo, ike ki tolo all sin ipi akeu ye, past, present, future lo Alhou no ni khine kümtsü, pano Jisü no cross lo aji pele vekeu tipau no pa, lau upzü pa vecheo no apuvi lo akhne pi phe aye, ni khine kümtsü Jisü ji no khokimthe shikimthe ve tsüni pi ti pi va ke. Tighenguno, aküpülümi shive keu kha, ye, ido akhne shilve cheni. Ikemu shi masa keu kumo ke. Ikemu Alhou tsa lo tishi ninguno ithulu ani. Ike ninguno Ephesian bidi ajo shighi. Paul no aküpülümi qo vilo pi ke, aghungu kimthe lo shi püsü kelo. 1 Thessalonians pungu chighi tokulo, Thessalonica lo aküpülümi qo vilo Paul no pike, aghungu kimthe ghapinhe kevilo, te khunono cha. Ghapinheve keu shiaghi na, loshipu shive keu shiaghi na mo, aküpülümi no shilu akeu ke, aküpülümi no mla lakeu ke. Tighenguno, David no leshe lhokto, lhokto lakhi arüpülo keu na, nie iza polono, apolono, akhine lono mishe. To, ningu ye, punu khikedi kama khine kumo ke. Ikemu aza polono, aza titala akelono, azügho akelono, aji tipolono, ningu ye akhine ke. Ike tipau, pike toi, Ampeu Jisü Khristo, shou vekedi khau kumana baye, atughu John lakhi, aro tachene keu no, nina akhine kha ke ipi aye. Ne, akhine kha ke bana baye, nie Alhou kapasa akimkeu shive. Nie nilthi nipishi khan, eno kuchou lolo kha. Itagha atughu John lakhi aro chighi no keu no, nina lolo akhine kha, akhine shi chamo e bana baye, Alhou kapasa akimkeu shive. Ipu nilolo kuchou kha ki kike panche. Ike, aküpülümi ye, piveke toi, akhine sasü aghi shi cheni, struggling with sin, but never practice sin. So, akhine sasü ye aghi shi cheni kemu, akhine ighi mono, tiba kapasa tsala kibe tsala practice shi chemo ke, pet me chemo ke, eno khi chemo ke, ipi tipau, ninguno tipau, akiniu question tipau answer shive aye. Question akithu, ninguno ishi itinshi ani, timi lakhi khaluve akeu ye, timi kümla kivive cheo no keu, Alhou no mla khive tsükeu lono kea? Hipau ninguno hipau itinshi ani. Ephesian 2 aro 8, 9 no keu no, Alhou küpükini no akipulu vecheo no nongu khaluvae. Ne, Alhou küpükini grace. No akipulu, faith, by grace, through faith, you have been saved. Alhou küpükini no akipulu vecheo no khaluni shiani pamo ke. O khaluni shiani pamo ke. Pu iringulo future sa pamo ke. Ikemu Alhou küpükini no akipulu vecheo no nongu ye khaluvae, nongu ye khaluvae. Pa takiki ye, hile hi ikümla kumkhai ke. Ikümla kumkhai ke. Ikümla kivi keu mu so, Jisü Khristo cross lo thive keu gholo kakhapu, nie tiba vecheo no khalamo ke. Ikemu grace tibo ye Alhou küpükini ye kümsa ke, eno ti ye agho ke. Ne, Alhou küpükini lo tikhau jona pa ye kümsa. Tikhau jona pa ye agho. To, pisa lakhi lo, agi thakdou, aje kita, aje kita. Number no tikhau, eno da thau ri kela Gandhi ji kütsa kete. Alhou grace, Alhou küpükini ye, hiye kümsa no tsükeu, eno hiye agho, kümsa no agho tsükeu ke. Nge tiba vecheo no, nongu ye khaluva ipi, Paul no Ephesian akukuhou lo küpülümi qo vilo pe. Rome sowa Rome kukthilo, wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Akhine jumeya kithi, ikemu Alhou no lhokta khin tsükeu ye, Alhou küpükini eno kümsa no nitse. Ephesian 2:8, 9 lo no kümsa va, agho va. Ita Roma keto 6:23 no keu no hiye agho. To, hiye timi no mla keu, timi no earn shi keu, timi no kelu keu, timi no mla keu, timi no mla khi keu no kumo ke. Ipu vecheo Alhou no, panu Jisü Khristo kapüsü, aye khaghi ngumo agha shive keu, agha shive keu kithi eno tipau lono aji qo ve keu. Tipau vecheo no akhine kümtsü khokimtha ve sükeu ye, Alhou küpükini no aküpülü vecheo no tipau ikhilu keu lono, o küxü eno küxü, Second Corinthian 5:17 no ipikeu nono Jisü kile kemtsa, o lono la Alhou ngu kiki nono Jisü Khristo ikhilu kelo no o chükeno tipau no o khapasü hoxi kithe, timi kithe, lajipu kithe kuxapesü keu tsa, kethono timi no mla khilu keu lono kumoi. Atughu Johan 5, ajo 12 lo no shipe, khou no anu ainte no pa ye lhokta khani, akhani, ikemu khou no anu kahai keno pa ye akha kahai. To, khou no Jisü Khristo ikhilu keno pa ye akhani, lhokta khani. Ikemu khou no pa lolo anu kahai keno pa ye akha, lhokta kha, eno xapulu pa lolo khai. Ne, theology no tipau mütsümishei shi attention. Hilaino, thakhi daghi tsaktsale, eiba pinisha keu ye, Johana tsakhi no 19, ajo 30 la, Ampeu Jisü no thiveni kelo, atsa shekhau pikeu ye, "It is finished." Hiye kishekhavai, amen. Hiye kishekhavai. Greek tau iba kava sü tetelestai, amen. Tetelestai. It is finished. Hiye ashekhavai shiva, ashehova, mlakhida, eno hiye tava, amen. Ikele ye, hiba kava sü awola küthüle nube thamguen business term, amen. Tetelestai hiba khape sü business term lono. Akiniu no hiba khape sü judicial term aven. Aküthüu no military term aven ke. Ike atughi shi business term la. Ne, Jisü Khristo no cross no tavai ipikeu ye, business term lono pinikeu ye, timi no akhine piashe, apiashe puchekeu. Apiashe puchekeu doctor pu Jisü Khristo no cross lono paid in full. Doctor pu cross lono akhineu apipa no love tsai. Paid in full. Akiniu no judicial term la, judicial term la mangete court la, timi lakhi no pimvekelo, pa ye anpe hijei akuchuma sai ipi judge no declare shikelo. Hile judicial term la, punishment kiki timi no nono eno ino akughi kile lobzü akhine juna a akushima sangino. Tipau ye, the sentence for punishment is served. To, kiki akhine juna no ino nono aghime ithuluma sakeu akeno tipau ye, Jisü Khristo no jail lo keu shive pu, ilovetsü pu, pano tipau, sentence tipau, kakta tipau pano serve shive tsake. Ne, pano tipau, api love tsa, pano tipau, nino, akushi kemsha ke doctor pu pano, uwe tsake, pano tipau love tsake, pano tipau shik puve tsake. Aküthüu no, military term aven. Military term ye, ti Jisü Khristo no, no eno izüqho shi aghi shike cross lono. Ipzü Philippian kile no keu no, pa ye cross kuto lo agho kulu shipzü. Pano agho kulu shipu, pano hu ashekha shivetsü pu, pano aghi kishi tipau tolu veke. Ne, ke tighono, Jesus fights the battle and you and I gets the victory. Jisü Khristo no oghenguno, ighenguno aghi shivetsü, eno pau tokulu tipau khape sü, iu tokulu shive tsake. Ike iba khape sü, Johan chighi toku ajo shighi la, tavai, ashekha shivai, tetelestai, it is finished, ipi keu ye, judicial term, business term, military term lono hipau pesü explain shiakeu ye. Nono lo kemu shiakeu. Nono imeve kemu shiakeu. Nono aghi shi kemu shiakeu. Jakob Jisü no ozüqho, izüqho shighi ashe hova keghenguno, hiye timi kümla kive chono kumai. Timi no mla kilo kumai. Ikemu divine accomplishment la bengke. Alhou no panu Jisü Khristo vecheono, to vekeu ashe khashive sükeu, kethono timi ye hipau lo kemu shikha nyukumo ke. Kemu shikha nyukumo ke. Teono tipau pesü ningu kishekulu shi ningu critical vani. Ite ashe khau züla ishi question apidiu shani. Timi lakhi ye ghuthu lakhi khalu vekedi khau, itaghi akiniu khakulu paha vena inkesha. Nye, hipau ye ningu ichikmo, ikemu aye khana ibo, kitsala kiu achenya. Kitsala kiu achenya. Johan atsa kiviu chighi, ajomgu tachi lana shighi dola pijikela. Ampeu Jisü na pe, ino lhokta khiphe süpalangche. Chinye sha lip moke. Ino lhokta khiphe süpalangche. Ike panako ye khilemu pahave monan, hauve monan. Eno khunomu iulono panako sükha suvemlae. Nge, Ampeu Jisü Khristo no pano cross lono thivepu. Pano khap liba lhokta khipesü akipulumi kochkela. Khuno alo kivishi receive ichilvekeno. Pano nguye Ampeu Jisü lhokta khitsüvai. Lhokta khitsüvai ke uno, hipau ye khilem pahamlai. It can never perish. Nge, khilem pahamlai. Ipü pana bidiu no, timi khilnum iulono. Iulono, snatch away from my hand. Iulono sükha suvemlake. Ninguno Atughu Thessalonica bidar chikla na chikita chila, rapture ghili pi cheke ti. Rapture ye hapa so kecho. Snatch away. Ike ibo le tagi Johan chiri aro mkuta chemdoklo. Kiu nanu Ampeu Jisü Khristo oulono. Akipulumko. Sünye sasü, sükha süsü, uvemlai. Itaghi, ninguno pisi kela mkutoku shikla. Ningu xakulu hipau ye, Ampeu Jisü Khristo oulo chikma. Ikemu, pa apu oulo ange. Ningu ye Ampeu Jisü Khristo eno pa oulo, ningu salvation ningu xakulu ye, pa na ningu sirigit kau ye, timi khiu lono mu apulo no, khiu lono Ampeu Jisü lono double security, double protection apenketo. Teono, timi lakhi ye xaluvekedi khau, pa ena li ye, pa vemlake, komu, Johan küthero chighi tsono kino alhona yegile mikimi ye komu, pa lakhi ye kya kütsüve. Teono khunna pa pulingeno lhokta khani, lhokta khitsüva. Ike ibo kiki ye, ikhonye keu khitsüve bagha ye, tsüvene ta kuluve luvi, tsüvene ta pahave luvi, ikemu lhokta khibo eternal life ye, tsüve keu ye tsüva, eno tsüve keu ye khitile lucheu. Ikemu ile, ninguno confusion kibangu chekeu ye, Philippian kini, Arthur chirikin chirikthila, shimtala, ighono agha chikishiri, pep de pepa moke kemo. Hile Paul no Philippian akolo kino, work out your salvation with fear and trembling. No ye kishi xaluvekeno. Musa khokhoshi, tibo mla phelo bangkecho. Ikeni me timo sake, Paul ikini Philippian akovla, work for your salvation ipmoke. O xalu inke uno mla ipmoke, o xalu tibo, kishi xalu ikini tibo, mla phelo ebenge, khokhoshi, musa khokhoshi, eno musa ye mla phelo bangkecho kiye. Paul no Philippian kaku lo ye keu ye, panongu ye akipula, akipula asaju kumpe na shi. Telo no panongu kushima sate, xakula kila tsala kibe tla o kula mi kuja akipula ve chono thu kila, maturity, kila ye keu khila tibo, o ngu kha o xakulu tibo, no ye kish be kha ke no musa ko shim la phele be keu ye, akipula kukulu shi akilo no la ye shighi tibo lo, ikugunye uno tsala kibe shula msha koko shighi, alho shula akho kilo no o xaku tibo. Kishi xalu keno no etibo, mla phela epen ke thono, xalu nje uno akim la kibi shilo epe amo ke. Ideni uno kono crucial, akoto lakhi, verse by verse la phamo ke, ikemu hile salvation tsala pahave kemu toi chekeu ye, Ibra ke do tsugo, Ibra ke do tsugo, aro bitla no tsugo, tina lakhi, Ibra ke do chighi aro mku tsugo lo, ike ti, ningu no hile tla keno, timi keu no deliberately, intentionally, akhine la idovin, akhine shiven keno ebanke, timi tiba ko nguno ye, panang khachen je ono, panang sachile sa yin je ono, o kipti kitau tike bu ye khavai ebanke cho. Ikele ibola ve jo phi ya kule ye, le khap le pa ve na na kwa eban. Tisi bil ke ban. Ikele ye, Ibra ke do tsugho lo. Ibra ke do tsugho lo, bitlana, tlene tulkyu no, alo ngu kimtene mla kyu ghi mchulda. Kongo ago ghi mchulda. Ike timi hiba kono akiniu ito vya ye binya. Example lakhi, Skerep Judas ye ampe kete Ampeu Jisü gho lo che. Iba Ampeu Jisü na mene dilum lakyu, azü sho lo chekyu, kitimi khiptu kyu, Satan ha phe chekyu, tam tumu po, anye tina thopshi bu chene shin. Ti shana ampe kete khau, Skerep Judas kushve. Jisü Khristo yo chuveni shin. Ike, timi tomo no anye tina itulani. Ibo, nogi abu komshani, le noi baptize shiba, o noi akoro ki ksubiri ki shiba ki lumi, ti shagana no, kimem na kyu no enlightened but not regenerate. Aku kumshla no ve thamba ki biche. Kina ku hok group pape chengkemu, noye, regeneration, puni ki thekyu tipau experience mla ve kemeni shi. O, ningu no, chighi arum kucho, Ibri la ve kuno, kuno ithi thai no. Akhne shiven kino, e bagi bo ye, ningu no akhne chighi la ningu asamon shi temon shi. Akhne shikyu ye ka ithi thano, shimo ke bu shanye bdu ke shivan shi. Ike bola, Ibri context la. Bible la pisi pi phekeu akeu lo, hakta sigin keu ye, background eno context la hakta ye masake. Teo no Ibri tsugo, Arabic tsugo, Ibri chighi, chighi Arabic tsugo ibo, solution ye ibo ye, Bible ibo ye, Jewish Christian kolo ye ne. Ibo panongu ye, Judaism lo le pegani. Ibo Judaism Mosa kulu tipau lo le pegani bu, panongu ye ande shi Christianity tipau lo, ilo nation, ene ilo ani. Ikele ye, te Judaism ko te, ghi khipiti mla cheni shi kemu tiye, tiqa shighi khiki ghi thono, ajipele ghi thono, panongu no ande shi ithakeu no, Jisü Khristo no eternal sacrifice. Ghuthla kina lo kubu, jino agha shive keu. Panongu ye tipau ande shi ani shi, ike amko timi hipau ye, transitional period line ke, aghau lono akitheu lo wakeu, aghau shokhi lono akitheu lo ighakeu, Old Testament and New Testament lo wakeu, Judaism lono Christianity lo wakeu, timi tipau kovi lo, Ibri yakulo tipakeu no, nongu no mchilva, nongu no ithulva, aye ithulva, ikemu nongu no, ido, Jisü Khristo no cross lo mlavi keu, akümla gholo tipau, nongu no tiye luzüla vepu, ido Judaism akau kümsüpütla ido veye. Ite ye nongu no aghai kishi kitau kum khavai pu kuno khani te, Alhou lo. Nge, Alhou lo, Alhou lo kide, Alhou kaptana, tino nongu khanike, kuto kupulo. Na warning ke kuto kupulo, ido kelo, achuri kelo, eno Jisü Khristo no agha shive keu sufficiency of Jesus substitutionary death tipau lo ghi kul masa ke tono. Ido tagashi anye beri achinik le ke je keu tipo kümsüpütla ido vena baye. Tiye nongu, tiye ko te. Gaptha pulelo nya ke, nongu no khakula takum khai ke epi. Pinge uno author ye, Hebrew author ye atsa tipa pengi tono. Timla ki khalve ki khau ye, ita pahave na ni ep kyu tipa takumo ke. Te ono ina gaptha pu context tipa le pe kyu, nongu ye tipa ve thalva ke pinye, kümsa nye. Shaye nyu ashe khau, ashe khau shi nyu khalve ne. Timla ki ye, Alhou ye mikucho vecho no khalnang kesha. Momu Alhou shla Alhou ye mikucho vecho no achibi khalnang kesha. Atsakta no pingule akümla ki vecho no Alhou lo ship kulnang kesha bangimche. Bible no kyu no Abraham na Alhou pulu. Gila Alhou no pa kapra supaya mikucho shiva epi shipevenso. Ikemu pa kipulu tipau, akümla vecho no piye na shi. Ke pa akümla ki vecho no piye, pa na Alhou pulu pu, Alhou gholo pu, ikila Alhou no pa le pe, ku pa le pe te. Onu Isaac pe su imla velo, Moria na utong le pe na shi. Ike ni ngo no kushok tse na shi. Ikemu, Abraham ye pa na Alhou pulu ve ke te, pa kümla kyu piye. Moria na kutokuto lo pa ru sasu pzü, alikha amla pzü, pa ya kutokuto lo pe khane shi. Tiba Alhou lo pa le pe shi, Abraham, Abraham, ini chira ke taro lo. Ike timiye Alhou ye, ena timiye Alhou ye mikucho no khala ni mo ke. Ikemu timiye, akipulu vecho li kina, Alhou shla achibi kalani, ikemu Alhou shla achibi kalve keu tipau ye akümla vecho no piye masa ke. Ningu no Zakai li chul cheke te. Pa na Alhou ichi ve kela pa ko pe te. Iu amegi. Tha tha ka pa shi kumhla mchivene. Migi mchivene. Aki ni mchivene. Ina timu shi khalda pa keu. Biti saja shi khabzi. Khulu khulu pepa ingena. Lu pepa kemi siseveni. Cho. Pulve kyu ye akümla vecho no piye nang ke. Akipulu na aku root. Ikemu akümla ye kote. Akhathe na sevicho. Ike akümla vecho no piye la ke pa te. No te khalve kyu saving faith. Akipulu kucho. Na, akipulu kucho, khapulu kipulu kucho, jaji psai. Ikemu, akchi tsaye pulai, kima akümla na piyemo. Tele de gode, nono pulai kimo, no okümla piyemo getiye, akipulu diba ya kithi kipula ba jaji. Te ono, akipulu khapulu kipulu ye, akhathi pithi nang ke. Galatian pungu arongpu kemu klam ke toi, kikim ye kupu kini alo kika alo kivi, kya kulu kutu kulu, kiskha kulu ba ke. Timla kina ungu kim them jelo ba, ungu kim the palongo ba ye. Akhathi toku, pa toshina tipono olhwa ye. O gusho ilishu na ke cho. Teuno, timiye Alhou ye, la ami kucho vecho no khalmkyu kahai ke. Ike example la ki Paul ye pa Pharisee me, pa ye ayeza khisime, pa na kümshikyu ye pa ye Egyptian gashi azkinyi akumu pe pevtsu, Christian kümtsi kime cheke. Ikim pa no kon Damascus la, Ampeu Jisü sasü kusholu tino. Pana dei akuna pa yepe kulkhe pa nyeti cheveke. Eno pano Damascus town kele Ananias na, pa shou aube pa kikishi kela pa nitla na koda kikive. Titkaune tule. Pa ye Damascus la thakhakutolo, alhwa ye mikucho. Judaism la ayeza pele keu, aphi gogha keu, ayeza chighi, ayeza khano chighi kthu, te aukeu pano peche keu lo shapiche. Ikemu pano ashekala Philippian kitle pino kishipe. Ei, no Jisü Khristo ithive kele ye. Iu tokulu, iu shikulu, tam chobu kabasu. Tuba zula khitowe. Jisü Khristo ithive kele ye. Jisü Khristo zukshol kele ye. Iu tokulu tiba ko ye. Shkubla. Gaudang. Aba pro, ebi bana tiba kimi ghiske. Ke thono timi ye timi kümla kive chono kumo bzü, Jisü Khristo no mla kheve keu, pano agha shive keu, pano thive keu, pano ajipele ve keu, tibo receive shikive chono akhi bo kilive tsanje. Tiba kabas miracle transformation e bangito. Ningno Galatian kini Aromkula kila, Galatian kini Aromkula kila inji pension. Kongo ayeza vechono alholau achipikan kepu shari kaye, ne, Khristo no thive keu ye adou ke. Be thalbal isla. Timla kina ayeza, Old Testament yeza. Ne, Old Testament yeza kote, ayeza chighi plus akathono chighi ti ne ba pighi vekilo. Tibo pe vekile chono shikul kebu shaghi kaye. Achibi kal kebu shaghi ye. Jisa yighi bale yighi kuma ke kan se. O bale tive ke ta ba do shwa se. James kina ro chile kino no na ayeza kam te pe kul nam. Ayeza chighi pe kukila ayeza chighi dolono na ayeza toku pe lubudla ki a achighi pe mlavenam, noye ayeza kamtsu hephowa bane sebiza. Pata kike tibiye ayeza pape kiulo na alhorla chibi kamlaveke. Ke tiga nguno jisi gane sebi. Jisü likhi na ayeza peko kümtsü pepkulu, pa likhi na kubuklai, pa likhi na tukutia kha, temu na lauye, Numbers mkukta ro chudong ke, alhou ye mkichema, tim toi mkichema. Pa ta kike tim ye mkive chenshi, Rom kithe aro bitlem kyun alhou likhi na mkuche, temu na lauye tim kümcha kim kiwe. Nono oltia kabasa ami kuchoi pni shagna mo, Jisü Khristo ko no ya ami kuchoi ke thono, Jisü Khristo kapo ashi bolono, alhailano, pagapta ke be chono, nono, alhorza shipul ne ke tibaye, tim khum shim la beke. Ibo Jisü likhin la, pano kuto kuto bu hu cross kuto la pano, tackle ve bzu pano tivena, khovena, khuthe ve bzu, abinzi, akumo, aküsü, akhiye kümtsü thekil ve bu pano titkhau no, pano ki shepeti. Akumo vilo, akthi vilo, okka kila ni. Timkhu no pila, Jisü chile pila no shi. Te thono timya alhaye mkucholo no khal che kyuk mo ke. Alhaye mkucholo no khal aga ye, Mahatma Gandhi no khal masa, Dalai Lama no khal masa. Ikemu timi hipaqo ye alhaye mkucholo khapu chekana mo, timi khuno without shedding of blood, there is no remission. Jisü Khristo ji dibo akipulu vechono bulmo kemi ye khapu la kai. Nna kono Jisü Khristo kilwa kena, pa jina ni khwa na shi, pa jina shikim te ba shi, pa jina ni khulwa na shi, ke thono hi Khakulu ye ajive chono kumana paye alari kita kum khake. Galatian kini ayo chira chole shipe. Tishenu nina itha kyuno timla kiye Jisü Kristo shu akipulu bekyu vechono, vecholi kino. Alholau achipikal cheni. Kethono ayezala kyu shilo pipain kino tipo shilu kyu vechono kumwe. Alhou tsala clear na shi. Muchumi shi na shi. Jisü Kristo shu akipulu bekyu vecholi kino achipikal angi thono. Ayezala tiposhila, kyu tipo pepkul vekyu vechol no. Timiye Alhou shila achipikamla ve. Timkhum shimla ve. Ye Moshe ghi, le, pa apunun pelhokti shake ula kila pa, Moshe ye Egypt mhe khrena shi. Moshe ye pa no timi lakh lakh sa chekila, atulo uthla ke he kula kilo uthuki he kula shi. Bible na kina the humblest man on the earth. Ayela akho gile uye, Moshe to yu khape. Ikim pagi, Alhou no lakhi che hele kile kin hena shi. Ge tito yu, Abraham, ami kucho, Alhou shou. Pagi uthuki ni mi kibere shi. David na, Alhou no kuchu kucho. Kim David kushule, pa ye Bathsheba sasü khidmene shi. Le, ike, o Paul ye khu ye, Paul ye pa ye agu go pichekene shi. Timi kona Alhou sasü kushom la pizu. Alhou kubu kingi kime bul mo kezu. Alhou ye be chona, Alhou ye mi kuchu, Alhou ye mi kuchu be chona khal de bishaki. Timi hiba ba na khal de bishaki. Ikemu, panang khila dark spot achanam, Alhou kubu kinna panang khinya khabetsana, timi hiba ba kapa shingi ga unu kiche kibiyana shebicha. Nino Rome chiri, arabiti la ishi tunane, komu Kristo no, ayeza kishe khave tsai. Nge, tisha nguno akipulu aghi kemi pelo, Alhou lau achipikalu apeni kehue. Christ is the end of the law. Ninguno John no ithulu ketoi, ayeza, Moshe no shighe, Alhou kubu kini Jisü no shighe. Jisü ye ayeza eno tungkup tsa hai pho vengye ono irikikuma, kemu shit pus ne rike. Ike Jisü Kristo no timi no pemla vekeu, tomla vekeu, jile achibu ayeza pano shit puve tse. Ike uite ye, khuna no papulu inkena, papulu kemi ye akipulu vecha ono Alhou la achipikalu pengye ono, ti khu ayeza shit puve sikena. Khu ami kuchou kena, Jisü Kristo nikipulu hukuthu kishe khau, tibo shikhala bengye, tibo golo khila bengye. Ninguno ashe khau shighi Rome kuthü, Rome kuthü la, Alhou no kümsana, kubu kheikeu, lono Jisü Kristo, lono khajili keu, akeu vecho, panangu ye Alhou lau achipikal bai. Ninguno English text lo jukelo justify, being justified freely. Kümsano Jisü Kristo no pau khajili keu gholo no ningu kapasü Alhou la achipikal bai. Achipikal bai. Ike thono Alhou ye mikucho, Alhou ye kipulu, eno akümla kimvecho lo khaltipu shai keye. Le, khaltipu shai keye. Te, Jisü Kristo ighi hipau lo ighi kipu kuma aichighi kake. Aichighi kake. Tauno ninguno Alhou tsa hipau kapasü ningu shikum toplel be. Ikeu, asheko Bible verse ye Rome akedo. Ne, Rome akedo. Tache, ajulakina shipe. There is no condemnation. There is therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus. Itehi timi khuruna Jisü Kristo gholo shilva kena, pane ghenguno ye, pane ghenguno ye, lei akipmis kepu kumkhawai. No condemnation. Ne, ayeza ye, ayeza no timi akipmis je no shi. Puka ke lo ke puka. Shibu sala ke ke shu sa ke, shibu sala ke uti bon ayeza no timi akipmis ke. Ikemu Jisü Kristo no pau grace kele ye, grace no timi ko kamtsa akipmis kele ye, ite ye khunu Jisü Kristo gholo khalva kena. Ne, khalva kena. Timi tipau ye. Ne, timi tipau ye. Timi tipau ye. Alhou kila akipmis kepu kumkhawai. Akipmis kepu kumkhawai. Ipu Rome 8 aje 35 kyu no. Itehi Jisü Kristo gholo shilve kemi ko akipmis mo veketoi. Rome 8:1 na ketoi, Rome 8 shildo kino. There is no separation. Alhou kikimiye Jisü Kristo vecheono Paul sükhalve kimiye akithi shana, akhi shana. Kiu kugum shana, shaitan na shana. Kiu kikana ningu khare tsumlalai. Kiu kikana ningu khare tsumlalai. Tauno Alhou tsala kiu ye. Mutlaki nono khipesang pe Jisü lai. Genuinely born again Christian philoye Alhou kimthai. Eno tipau ye lhokta kuno tsula. Eno tipau ye Alhou kimtha lo la kiu ye timi. Kiu ye zana ma kipno tsuma. Eno Alhou kimtha lo la kiu vecheono Alhou kikimi vecheono. Kiu kanamu. Akithi shagana, akhi shagana, shaitan shagana, kugum shagana, kiu kanamu, ni kapasü Jisü Kristo no kukha tsuma ke, no separation. Tauno ishi, niu Alhou tsa tipa kapasü ksa de gle la kiu, Alhou tsa hibo chilve kiu la, kamtsana kama kiu shilve ne. Ina pulane, Alhou tsa hipau vetha lo lakimi pulani. Ikeu hilena, itaghi ningu, kiu lo Alhou tsa sasü ngena, Alhou vilo njune, akenshine. Ikemu kiu chulu lakini hipa kapasü, no vetha lo kiu pesü kitami lo share shitlo. Eno ningu kakha kubu bzu Alhou kümla, alau shiwane. Ikeu video akini lo mo kitolo, Alhou kubu kini. Eno Ampeu Jisü Kristo kikimi, Alhou kimthana, chikulumi, kamtsa khila kama tipeni. Amen.